जय करम बाबा, जय करम बाबा, जय करम बाबा। अक्कुन नमा गे रोहतासगढ़ ता करम मन्न ती आशीर्वाद नेअना रई। इन्ना ता जो प्रोग्राम रई, इन्ना ता जो नम्है आयोजन मंजकी रई, होरमर ध्यान से मेना, एंग्है तरा एरा, एंगन एरा। होले नीम अख़ोर समझोर गुट्ठी। माले नाम जब कत्था मनी होले मल मेंदत, अदिक बाद नू ख़ोख़ा नू नाम खाली खुटुर खुटुर ननु रअदत। तो नमा गे खुटुर खुटुर नन्ना गे मल्ला, नमा गे इन्ना अख़ना रई, इन्ना नम्है आलर धर्म गही टुवर रअदत नाम। से ले नाम इन्ना अपन स्वयं गही धर्मन अम्बर की नाम नन्ना नन्ना धर्म तरा काला काला की नाम बिड़दो मना काला रअदत, जबकि नम्है धर्म बहुत कोहा और बहुत ही कोहा रई। नाम भादो एकादशी गही उल्ला नू, नाम चैत गही पूर्णिमा नू, नाम चैत एकादशी नू, नाम जो करम मन्न गही डालिन खंडर की जो पूजा नन्दत, अदिगही बहुत कोहा अहमियत रई, नमा गे अख़ना रई। अक्कुन जगे अदिन नमा गे आशीर्वाद नेअना रई करम मन्न ती। जय करम बाबा, होरमर ख़न्नन मिंख़ा। जय सा करम बाबा। आँख बंद कर लो सब, आँख बंद कर लो सब, आँख बंद कर लो। होरमर ख़न्नन मिंख़ा और महसूस नना, और इतरा जे चमड़ चुमड़ ची इजा कना अमके इजा, होरमर ओक्का। अबरी में बाचका निमन बराबर की, नीम कत्थन मान मेंदर मला। जल्दी आवा, सिसी कतरी कर माया मने जल्दी आवा। तो ने बात नी सुनबल कैसे होरमर रखता। अपन अपन हाथ में चाउर के रखा, मूठ के रखा का, मुठा के हल्का हल्का। ओ बच्चा लोग भी आगे आ जाओ, तुम लोग भी, यहाँ खाली जगह है, बच्चा लोग आगे आ जाओ, बच्चा लोग, बच्चा सब इधर आगे जाओ। सब आए गेलैं। जल्दी करा, हम सोचते कि एक भी आदमी वंचित ना रहे और आइज कर ई समय का भरपूर लाभ उठाए। दगा आँख बंद करा और हम बोलब से कर बाद में बोलबा तो नहीं है ना। जय करम बाबा, आँख बंद करके ही बोलना हो, ताकि तोर अंदर में करम बाबा कर शक्ति प्रवेश होना चाहिए। हियाँ आकर एक एक आदमी के करम बाबा से आशीर्वाद लेना है। और आशीर्वाद लेके हमनी के महसूस करना चाहिए कि अपना स्वयं का धर्म महान धर्म है, स्वयं का धर्म बहुत ही सुंदर धर्म है। हमको करम बाबा करम गाछ से आशीर्वाद दे रहा है। हमें आज सावित्री धर्म माँ के सुंदर सा अगुवाई से नमा गे अख़ना रई कि रोहतासगढ़ जकेर कराज काम अस्ते के लिए उपास चिच्चा। 9 दिन की उपास चिच्चा और 9 दिन उपास चिच्चका ओलम करम बाबस, करम बाबस इदिन नौ ठो पद्दा नू कुत्ताचस। अदी के बाद नू कुत्ताचका के बाद नू बाचस कि हमें ठीक तरह से पूजा और प्रार्थना मल नन्दत, से ले नम्है गड़बड़ करी रई। इन्ना गे नमा गे अख़ना रई, निमा गे होरमर गे अख़ना रई, निमा गे होरमर गे समझना रई। इन्ना करम मन्न ती उपवास बहुत ही कम मला की बराबर ख़क्खरी और ख़क्खरी तो आद अमदा सफलतापूर्वक मना पोल्ली, इन्ना सफलतापूर्वक नना गे नाम होरमत करम मन्नन महसूस ननोत। होरमर गे ध्यान ले होआ। हे करम बाबा, हे करम बाबा, मैं आपके सानिध्य में आया हूँ और आपके सानिध्य में आके हम आशीर्वाद मांग रहे हैं। अपना अपना ख़द्दर गे आशीर्वाद नेअना रई, ख़द्दर गे भीतरे भीतरे नम्है, होके बड़बड़ नहीं, मुँह नहीं खोलना है, मुँह नहीं खोलना है। भीतरे ता जियन ती कछनखरा चाला योगने और महसूस नना कि सचमुच करम बाबस नमा गे आशीर्वाद चिआ लगदस, से ले एंग्है ख़द्द ख़र्रर होरमर कोड़े मना लगनर। नेख़ा दिम अक्कुन बेमारी रई, नेख़ा दिम अक्कुन बेमारी रई, नेख़ा शरीर नू दर्द रई, नेख़ा शरीर नू पीड़ा रई, नेख़ा शरीर नू दवाई बीरो नंजका गे बाद नू हूँ, डॉक्टर इलाज गे बाद नू हूँ, तमाम तरह गे उपाय नंजका की बाद नू हूँ ठीक मल मना लगी रई। इन्ना धरम बाबासिन, करम बाबासिन गोहरारआ कि हे करम बाबा, एंग्है ख़ेड्ड नू दर्द रई, हे करम बाबा, एंग्है शरीर नू दर्द रई, हे करम बाबा, एंग्है एन्ने एन्ने दुख रई, तपलिक रई। इन्ना रोहतासगढ़ ता करम मन्न ती एम होरमम आशीर्वाद नेआ लगदम, एम होरमम निंगा ती अर्जी नना लगदम, एम्है अर्जी बिनतिन मेनर की एम्है रोग, दुख, तपलिक, समस्यन होरमिन समाप्त नना चिआ करम बाबा। इन्ना जेतना भी प्रोग्राम मना लगी रई, इन्ना ता होरमी प्रोग्राम ती अलग हट करी, इन्ना होरमा आलर सहयोग नंजर, नना लगनर। होरमर आपन आपन एड़पन ता ख़द्द ख़र्रर गही नामे गने 5 रुपया, 10 रुपया दक्षिणा चिआ, ताकि अपना ख़द्दर निम्है ख़द्दर हूँ दव ले दव ले सोचोर, दव ले दव ले विचार ननोर। अरखी झरा ता काला काला बिड़रर केरर, अरखी झरा ओना ओना शैतान बंचर केरर। आरिन नमा गे ठीक नना गे, नमा गे ना करम मन्न ती बढ़िया से आशीर्वाद नेअना रई। करम बाबस ती बढ़िया से आशीर्वाद नेअना रई। इसन जो फर्स्ट नू झंडा गड़चका रई, ई झंडा उसन नीम कालर की होरमर करम बाबस गही नामे ननर की आशीर्वाद होके। इसन जो कोहा लोकुन लंबा से पिंडा बंचकी रई, दो ठो झंडा गड़रकी रई, ई झंडा ओन्टा करम मन्ने गही, शक्ति गही झंडा गड़रकी रई, उपवास झंडा गड़रकी रई, ई उपवास झंडा से होरमर कालर की आशीर्वाद नेके। इन्ना नाम अख़नन ती, बलनन ती, नाम धर्मन अम्बुका चिच्चकत, लेकिन इन्ना धर्म नमन सिखबआ लगी रई, करम मन्ने सिखबआ लगी रई। मैं जितना कर्म करूँगा उतना ही प्रार्थना करूँगा। बोलो, कर्म ही पूजा है। काम नन्नन ती पहले धर्मेसिन याद नना, नीन भी याद नना, निंग्है ख़द्द ख़र्रारिन भी याद नना चिआ। नीन भी याद नना, निंग्है परिवारेरिन हूँ, निंग्है आलिन सिखबआ कि सबसे पहले हमें ये दुनिया को बनाने वाला सुपर पावर जो है, धर्मेस को याद करना है, धर्मेस को प्रार्थना करना है। होरमर का फुल कुमारी, मुक्का नीम होरमर, नीम मुक्का होरमर, ओन्टा डिस्टर्ब मत मन्ना चाहिए। होरमर ख़न्नन मिंख़ा, अर्जी नना, और तिंगा, तिंगा, और भीतरे ती नमा गे आ गोहार नना रई कि जय चाला बाके, जय चाला, जय चाला, जय चाला, जोर से बाके, जय चाला, जय चाला, जय चाला, जय चाला, जय सरना, जय सरना। हे करम बाबा, एम्है ख़ेक्खा नू तीखिल रई, ई तीखिल नू शक्ति चिआ, शक्ति चिआ। एम ई तीखिलन, एम ई तीखिलन, एम ई तीखिलन होअर की कालो निंग्है नामे ननर की अर्जी नना लगदम, एम्है एड़पा नू जो भी दुख तकलीफ रई, हुरमिन समाप्त ननके, हुरमिन खतम ननके। हे करम बाबा, एम्है ख़द्द ख़र्रार बढ़िया से काम धंधा ननोर, बढ़िया से लूर अकिल धरोर, बढ़िया से धन दौलत कमोर, और कमबआ भी अख़ोर, खर्चा नना भी अख़ोर, और बछबआ भी अख़ोर। अन्ने करम मन्ने ती करम बाबा आशीर्वाद चिके, आशीर्वाद चिके, आशीर्वाद चिके, आशीर्वाद चिके। सत धर्मेस, इन्ना सब तरी धर्मयोगी अगुवाई नू होरमा करम गही शक्ति अख़अर की अर्जी नना लगदम। एम्है ख़ेक्खा नू तीखिल रई, ई तीखिल नू धर्मेस गही शक्ति, जिसने पूरा संसार को बनाया सुपर पावर, सत धर्मेस का, सत धर्मेस का शक्ति देना ई चावल में, और चाला माँ का शक्ति देना, शक्ति देना ई चावल में, ई चावल में। ई तीखिल नू, चाला अयो, निंग्है शक्ति चिके, निंग्है शक्ति गने एम्है एड़पा सुधार मन्ना चाहिए। निंग्है तीखिल, निंग्है अर्जी, निंग्है प्रार्थना नना लगदम। एमा गे होरमर गे ई तीखिल ती प्रेम भाव, प्रेम भाव, प्रेम भाव, प्रेम भाव। ठीक है, हे करम बाबा, धर्म करते रहेंगे, धर्म करते रहेंगे, प्रार्थना करते रहेंगे और सुखद जीवन व्यतीत कर पाए, ऐसा हमें आशीर्वाद दो। इन्ना एम होरमर इन्नता प्रोग्राम नू अपन कमबचका पैसा दान चिअर की आयोजन नना लगदम। हे करम बाबा, 1 रुपया चिआ लगदम, 1000 रुपया कमके, 1000 रुपया चिआ लगदम, लाख रुपया कमके, 100 रुपया चिआ लगदम, करोड़ों रुपया ननके, अन्ने एमा गे आशीर्वाद चिके। हे करम बाबा, हे शक्ति खुटा, मोर मन्ती आशीर्वाद